ما اتکگیں یک جاگے، تو ما گو چاہے گرادین وریں۔ تقریباً ٹیم 9 بج بی۔ اور مارا انچیں وشیں لوکیشنے دست کپت کہ ما گوستگیں۔ ملا چٹکا چہ ما پیداکیں۔ تو مارا انچیں گز، انچو صاف، انچو ڈولدار آپ، پولے چیرا مردم پکنک مکنک کنان کہ آس ماس پہ دستیں۔ گزاں بچار۔ پولا بچارے۔ چی آئی پولا سرا گوزیں رویں، اللہ وتی جندے۔ مست چیز، منا وشیں چیز ظاہر ہے کہ سوریں کوہے، سوریں رنگے، سہر سوریں۔ اور آپا چا تچگائیں۔ ہاں، ٹھیک ہے، نشتہ۔ جوگرے۔ اور چاہ بھائی میں پریں اللہ کما، بسکٹیں، شیریں، سسٹمیں۔ اور مان حضور وتا ظاہر نہ کریں کہ ماں چو دگہ وڑائیں۔ ماں چو شنگے۔ من چی پادا ہیں؟ کردی پینٹے۔ بس۔ اولیگاں بیار، اولیگاں۔ ہاں۔ اوشتات۔ شکری باز ما مکن، کم بسکوٹ ورن۔ کوپ نیارتا۔ کوپ نیارتا۔ ہم چاکلے مان لی۔ برو کوپا بیار۔ برو۔ ولیدا عقل مان نہ بو، نہ ورگ واسطے سجن بسکوٹ ما شوکتش۔ ارے، جنیں آدمی دائیں یار۔ شیریں پراد نہیں؟ شیریں پراد، ہمیشہ۔ ہاں، پراد، ہاں، ایشو مائیں۔ ہاں، پراد۔ ہاں، ہاں، ایشو یہاں سے پراد۔ اڑا، یا واقعی۔ یا، ترا چو بوچا؟ ہاں؟ بولے، بولے، اڑے سریا دور اتکا یار۔ واجہ سر برا چ مردم واجہ چیرا سریا دور اتکا۔ راش دبے اڑ کتا، چی ماہیگی جنیں آدمی وتیں اڑ کتا گوں بزگا۔ ارے ماہیگی دل لوٹ۔ ماہیگائیں؟ ماہیگائیں دلاور؟ تمہیں بھائی مارا گرانا ہے، گوشدارگی کو بلے بس نہ بو۔ آئی فون ہے گونی سے مارا کشت۔ ویڈیو نہ دا۔ آئی فون ہے گا بھائی۔ 100 روپی لوٹے گی۔ آئی فون والا صحیح بھی منی۔ اچھا، تر بیگن کلام آگے آپ ہی بدن روگاں ایشی۔ یہ کاش چیرا آپ روگاں۔ ہاں؟ زیادہ یہ گلوکوز کو زیادہ توجہ دیے، چی وجہ؟ چوکی بسکوٹ وجہ۔ ہاں؟ چوکی بسکوٹ۔ اور ای سپر زانے، میں کدی وارتا؟ 2000۔ 2000 ما کہ امارات آتکی، اول رند تک کراچی ہمارا سپر بسکوٹ ہے دا۔ 2000۔ اب 2000، 2000۔ کجا می؟ اڑے چائے بار، اڑے کوکا توار بنا، کوکا وارتا، وارتی، وارتی، وارتی۔ اشکو، اشکو، اشکو۔ ارے پیالہ نہیں، کارٹون نہیں۔ ارے اشکو، پالا نا۔ تو کارٹون نہ ہوتی بات۔ کارٹون ہوا۔ چتارت تو۔ ارے یار، کارٹون ہوا نو مقصد نہیں۔ پیالہ چون کنے یار، پیالہ جاندار بوتا۔ اور برزہ ہائی وے روڈ ءَ روگاں۔ وشیں چیزے۔ ادا اکثر درچک ماشاءاللہ شون شونزاں ڈولدار ڈولدار۔ آپ وران تو۔ اور ای علاقہ شی یعنی سور، تانباؤ، گرنمائٹ، برچی نائٹ، ادر ادر کے علاقہ۔ وشیں ڈوکا۔ سکیں وشیں ڈوکا۔ خیر پکا چی ہم رہی دا یہ ڈوکا۔ آخری ادا آپ رچی نا، نوشتے ادا کام کے بگرنے کو۔ بلکہ شاید گپت کے اوڑانی آپ کانا۔ آیا میں یہ دیم اچ دراتکا۔ ہاں بھائی۔ ہمیشہ ہر کجا تی خیال بدارے گو۔ اللہ ایوان یار۔